ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱚᱦᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱛᱷᱤᱡᱚᱜ, ᱵᱷᱩᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱞᱮ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱟᱜᱼᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱟᱜ, ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱛᱟᱞᱟᱭᱤᱡ ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ, ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝᱤᱡ ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱷᱚᱸᱫᱚᱨ ᱯᱚᱸᱫᱚᱨ ᱧᱚᱜᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱭᱳ ᱤᱫᱤ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱟᱨ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱞᱟᱜᱟ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱜᱩᱯᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱰᱷᱮᱵᱨᱚ ᱰᱷᱮᱵᱨᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱚᱸᱡᱽᱨᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱞᱟᱲᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱞᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱢ ᱛᱚ? ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱩᱯᱤ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱷᱮᱱ ᱠᱚᱭ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱡᱩᱛ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱡᱚᱝᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ᱾ ᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱩᱯᱤ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱩᱥᱩᱞ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮ ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱵᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱰᱩᱝᱨᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱫᱚ, ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱴᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱰᱜᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱴᱨᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱟᱹᱝ ᱵᱚᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱯᱮ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱵᱤᱞᱟᱹᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱟᱹᱲᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱟᱪᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱷᱚᱨᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱪᱮᱢᱩᱣᱟᱹ ᱟᱹᱲᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱢᱩᱣᱟᱹ ᱟᱹᱲᱩ, ᱵᱟᱣᱞᱟ ᱟᱹᱲᱩ, ᱪᱩᱱ ᱟᱹᱲᱩ, ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱟᱹᱲᱩ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱢᱩᱣᱟᱹ ᱟᱹᱲᱩ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱣᱞᱟ ᱢᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱰᱮ ᱜᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱢᱩᱣᱟᱹ ᱟᱹᱲᱩ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱵᱮᱞᱮᱵᱮᱞ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱜᱮᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱢᱩᱣᱟᱹ ᱟᱹᱲᱩ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱮᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ, ᱯᱟᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱ ᱟᱹᱲᱩ ᱜᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱛᱤᱠᱤᱭᱟᱠᱚ, ᱛᱤᱠᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱟ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱧᱩᱣᱟᱜ ᱛᱮ ᱠᱩᱲᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱪᱮᱢᱩᱣᱟᱹ ᱟᱹᱲᱩ ᱠᱚᱵᱚ ᱫᱮᱭᱟ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱞᱟᱞᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱪᱮᱢᱩᱣᱟᱹ ᱟᱹᱲᱩ ᱜᱮ ᱵᱮᱥᱛᱤ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱵᱟᱣᱞᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱞᱮ ᱡᱮᱭ ᱠᱤ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱲᱩ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱰᱨᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱚᱢᱛᱮ ᱴᱷᱩᱸᱴ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱥᱮᱱ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱚᱴᱟ ᱟᱥᱮᱱ ᱢᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ 7 ᱵᱟᱡᱮ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱮᱡ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱴ ᱥᱮᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱦᱟᱴ ᱥᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱴ ᱠᱷᱚᱡ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱩᱲᱤ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱞᱟᱹᱰᱩ᱾ ᱞᱟᱹᱰᱩᱧ ᱟᱹᱜᱩ, ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱰᱩᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱴᱤᱵᱤ ᱞᱟᱹᱰᱩ᱾ ᱴᱤᱵᱤ ᱞᱟᱹᱰᱩ? ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱞᱟᱹᱰᱩ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱮᱣᱨᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱫᱚᱝ ᱞᱟᱜᱽᱬᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱮᱱᱮᱡ ᱵᱮᱣᱨᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ 24 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱵᱚᱸᱫᱽ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱸᱜ ᱧᱟᱢ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱧᱚᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚ ᱥᱚᱢᱚᱭᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ 24 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱰᱟᱠᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱟᱱ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚᱞᱮᱠᱴᱚᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱮᱢᱚᱜᱚᱜ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱚᱛᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱢᱟ 1000 ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱠᱚ 500 ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱱᱫᱷᱨᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱯᱤᱪᱷᱟᱹ ᱜᱮ 2000 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ 2500 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣᱮᱫᱼᱟ? ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱳᱰ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱯᱟᱨᱢᱟᱱᱮᱱᱴ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱴᱮᱢᱯᱳᱨᱟᱨᱤ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱛᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱢᱟᱱᱮᱱᱴ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ ᱤᱱᱫᱨᱟ ᱟᱵᱟᱥ ᱞᱚᱠᱷᱮ 30, ᱞᱚᱠᱷᱮ 30 ᱛᱮᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱮᱢ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱡᱮ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱴ ᱮᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱨᱚᱰ, ᱥᱤᱢᱮᱱᱴ, ᱵᱟᱹᱞᱤ, ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱟᱭ ᱛᱮ ᱨᱮᱴ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱚᱛᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ 500 ᱪᱷᱟᱹᱲᱤ ᱠᱟᱛᱮ 3000 ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱢᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ 24 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱵᱚᱸᱫᱽ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱝ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮᱵᱚ ᱛᱷᱩᱠᱟᱹᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾